Nabi Muhammad dihino urang, dak tasingguang awak doh, diragukan kaimanan awak. Tuhan Allah dihino urang, dak tasingguang awak doh, diragukan kaimanan kito. Bantuak iyolah bantuak urang Islam, bantuak ustaz, bantuak iko, bantuak itu, bantuak buya, bantuak tuanku. Tatapi, katiko Nabi dihino urang, Tuhan Allah dihino urang, awak aniang je. Tanak nasi uwok lado, agiah api nanti masak, danga kaji rangkuah ka dado, ukua sadang di mano diri awak. Jan sakik lo ati ka ambo. Buya kareh bana, ambo mangaji yo tasingguang dek ambo nan katuju. Lai tasingguang awak tu lai bati bajantuang. Nyo nan parahnyo, larang katai takah itu, ilia lalu mudiak tak singgah tai. Tak ado sangkuik dah. Apo nan ka basabuik lah, tu tanyokan ka diri awak tu. Tu bamasalah awak tu. Khatamallahu ala qulubihim, lah kami tutuik ati tu mah, dak ado tasingguang kene alah je. Ade pulang dari siko nanti Pak Jorong. Bali kitab hadis, sudah ceramah ko, kok dari ma ka dapek lah piti dari Pak Jorong, dak tantu lembur. Bali kitab hadis. Inang. Dunsanak kito dari Bukik Bali nan salalu setia. Nyo pai jihad kini, mangko. Kato Nabi, "Man kharaja baituhu thalabul ilmi fahuwa jihadun fisabilillah." Sia nan kalua dari rumahnyo untuak pai mandangakan kaji, mako urang tu dinilai jihad fisabilillah. Santano maningga awak sudah mandanga kaji ko, lakik pulang, mati jihad, dak ado batanyo-tanyo, suok dopak batimbang amal pahalo, loncong jalan tol masuak sarugo. Barasik ya Tuhan, mati nan indah. Kan dak indah lah, jodoh nan iko lah, iko. Iko yo lo, awak yo lo, tu bah ka mati sahid kito lai. Kito yo lo nan kalua dari rumah, alai kalua dari rumah, pai ka musajik, pai mandanga kaji. Anak tadi sajo dapek kaji lai hebat awak tu. Pulang dari siko isuak pagi dan pai ka pasa, dan cari toko buku dan batanyo kitab hadis. Lah ado kitab hadis di ateh rumah awak, lai bara buah awak ado hadis nan dapek masuak ka kapalo awak. Renungan terbesar untuk kito masiang-masiang diri, masiang-masiang insan. Kok iyo awak mangaku bapangulu ka Nabi Muhammad? Kok iyo awak mangaku umaik Nabi Muhammad hambo Allah? Arok awak jo safaat baliau. Duo tuntunan, Quran ciek lai dibaco. Anak iyo disekolahkan hafiz, cucu lai disekolahkan hafiz. Banyak ayat dapek deh. Nan gaek, mancibir lah. Cucu santiang pado awak. Dak lah buliah awak maraso MC tu. MC tu marandah diri, dak ado masalah doh. Cuma renungan dek awak, ambo lai ko umua, barangkali ambo mambaco ayat nan lai dapek. Ayat dapek bana, tigo nan dak ampek. Qul huwallahu ahad. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Inna a'taina. Tu ayat langganan tu, yakin ambo. Licin bana dah, Pak. Sadangkan pola hidup lai batuka tahun ka tahun, mangapa pola baagamo dak kito tambah, kito tingkatkan? Nah, kini hadis tadi je lah. Kok iyo umaik Nabi Muhammad awak, lai bara buah hadis nan dapek dek ambo. Oh, dak mungkin lai doh, Buya, aki dak manyimpan lai doh, utak lah pakak, awak lah gaek, lai error. Banyak makan nan tak elok. Oke, dak ado masalah. Kitab hadis taruah latakan di rumah awak, Pak. Suruah anak cucu mambaco. Awak kok dak lo mungkin, mato awak lah gaek, dipasuan padiah baraia lo beko. Cucu, suruah anak cucu awak baco hadis. Baco kitab hadis dangan awak. Tu tando awak iyo umaik Nabi Muhammad. Tapi kaji ciek dah, Pak. Hari kini kito tanggal 18 hari Sabtu, tu 27 Rajab tu, Pak Jorong. 17, 26. Kini tanggal bara? 26, suruik ciek lai 25, 24 Rajab kini. Kalau kito inok, kito manuangkan diulang-ulang, dipapa, dibuka sitambo lamo, dibuka sejarah Nabi Muhammad, tanggal 24 Rajab ko, Nabi awak sadang diayun parasaian, galau, gabut. Iyo, gabut namonyo, dak namo doh. Gabut. Iyo, tahu lah dapat tu, kan? Gabut. Iyo, gabut namonyo kini tu. Sadang susah Nabi awak, sadang paniang, paniang-paniang pikek. Kusuik bajarumek pangana, ati mabuak, pikiran bimbang. Bak kato urang, mabuak satawang-tawang Nabi awak. Dek apo? Nabi awak sudah kamatian urang nan disayang, duo urang, urang nan disayang, urang nan dipentingkan, urang nan sangaik dihormati, urang nan sangaik dibutuhkan dek Nabi dalam parjuangan mangambang agamo. Duo tahun, dalam satahun tu, duo urang ko batiri-tiri sae mati. Lun lansai utang parahu, utang pandayuang tibo lo. Ndeh, kusuik bajarumek pangana Nabi. Tibo tanyo agamo. Jadi Nabi ko lai galau lo, Buya? Lai. Partamo manusia. Nan kaduo, Nabi awak ko nyo rahmatan lil alamin, uswatun hasanah, suri tauladan, contoh dek urang. Baa inyo ka mancontohkan ka urang, samantaro inyo dak mancubo galau tu. Di ko ado manusia galau, umaik Nabi Muhammad galau, baa be, caliak Nabi katiko Nabi galau, tu dak ado contoh yang dibuek. Iyo galau lo Nabi awak. Dek biso awaknyo dilantak, dek biso dipantak, kito dek biso, dek sapasan. Nabi mau be, pandai lo. Nyo tu contoh dari segi apapun, Nabi ko contoh. Katiko Nabi dalam galau, jadi kok batanyo jo urang, lai mancubo lo Nabi Muhammad galau? Lai. Kalau dak galau Nabi, baa caro inyo maaja ka umaik, ko caro kito manghadapi kagalauan tu. Ha. Dek a Nabi galau? Partamo, istri kayo rayo Khadijah, nan elok bukan main. Sajak sakayo-kayonyo Khadijah, jando kayo, Pak. Khadijah ko umua 40, Nabi umua 25, batamu jodoh. 15 taun tuo bininyo pado Nabi ko. Jando kayo, lah tibo rajo pai malamar, tibo pangulu suku, tibo urang kayo, jutawan, hartawan di Makkah malamar Khadijah untuak jadi bini, nyo tulak mata-mata, no way. Ndak level. Nyo tulak mata. Tapi katiko Nabi Muhammad umua 25, Khadijah nan tibo pai malamar. Nabi Muhammad dak inyo malamar Khadijah doh, Pak. Khadijah malamar Nabi Muhammad. Nan bulek datang manggolek, nan gadang datang manggolong. Tibo Khadijah, etongan Khadijah nan tibo ka Nabi Muhammad. Ko lah dasarnyo dek urang awak, urang Minang, tando adaik basandi sarak, nan sumando iyo bajapuik tibo. Nah, tapi caro panjaputan ko tiok daerah tu dak samo. Ado nan talok dek siriah carano sae, ado talok dek ameh nan babilang, ado nan pitih uang ilang bagai, lah mako banyak uang japutan bagai namo. Nah, siko sumando iyo bajapuik lah, Pak. Tibo, ha? Minum lah bocil lu. Duit je mahal ya, Pak, ya? Ya, Pak? Sadang dia punya nak tibo juga, ya? Orang ambil tibo. Iya. Anak Khadijah, urang kayo gadang. Sakayo-kayonyo, nikah jo Muhammad, lah setelah nikah jo Nabi Muhammad, mangambangkan agamo Nabi Muhammad, sampai sabansek-banseknyo nan Khadijah, dak pernah maupek ka Rasulullah. Baa Khadijah ko, wakatu Khadijah mati, badorong kecek urang ka Nabi Muhammad, "Nde Rasulullah, ibo kami Rasulullah, tukalah Rasulullah." Ndak. Tambilang tanti batanti, satanti diambiak ka panaruko, panaruko sawah dikajai. Kok nan ilang dapek diganti, diganti indak ka sarupo, sarupo lai tapi indak lo saparangai. Sakapiang ati Nabi tingga lah nyo bao, nan sakapiang lah nyo bao dek Khadijah. Iyo dak ado tukai nan taka Khadijah. Babana elok Khadijah ko. Nah, lah, partamo, sakayo-kayo Arawa dulu, balaki jo Muhammad kuah. Nyo kama kamu basokong laki. Abih lah, abih parak sapagai, parak rangkue, parak jariang, parak coklat. Nan tajua, tajua, sampai sadoe, sampai bansek, dak pernah mangaluah. Tibo di Khadijah kini, baa. Lah tambah cilako den kawin jo uda. Dulu den kayo, barang ameh, kini dak ado, ruruik sadoe. Kok tahu ka tando iko, kan lai den dak nak balaki dah. Jadi gadih lai dah, dah bansek saekor dah. Mungkin baupek laki nah. Iyo, ya. Kan Khadijah dak pernah maupek. Aciak lai. Khadijah baadai ka panek badan manyusukan Fatimah, Fatimah Zahra, anak Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lah tangah malam kok pulang. Kok kito agak-agak jam-jam 2 lah gitu, jam 2 malam. Macam tu nah, dulu mah. Pulang Nabi Muhammad, Pak. Babuek basingkok pintu, balatakan anak sadang, bayi sadang manyusu, batanggan. Babukak pintu, bajapuik suami masuak ka dalam, palak paluah Nabi Muhammad itu. Di awak Khadijah kini, baa. Ambiaklah nasi sorang, batanak, batanak, den manyusuan anak kuah. Dak ado. Dak ado nasi batanak lah sorang. Dak payah lapau, ka lapau. Kok anak manangih. Pai ka lapau. Kok anak manangih, saya tadi ado manyusu anak. Apak tu kok ado lo susu, mungkin nyo minta. Kau kalau kena ado lo manyusu lai. Dah ado kami nyo, Bu, ASI tu. Tu kok ibu juo nan manyusu. Nan Khadijah dak, nyo lah tahan Fatimah, bialah manangih, dak ka mati dek manangih doh. Nan Nabi Muhammad, iyo junjungan, baliak malam dak pernah ngomel ka laki. Khadijah kini, baliak malam laki baliak. Manggaduah urang sae. Urang lamak lalok, awak tibo manggaduah, suok bawa kunci lai deh. Nah, itu nan galak tu, kadang tu tando itu lagi. Tu dah jaleh-jaleh, Pak. Bunyi tu bagarah tu kaji tu. Bawa kunci, nak jangan manggaduah-gaduah urang yo. Ambo raso ndak banyak kito nan ndak kanai dek carito ko. Dek apak-apak ko daripado kanai caramah, kunci tu nyanggia dek toko bangunan kan tigo, limo anak. Abang kunci tu cari gantungan anak. Ndak lagi kondah. Ambo basampai tu, ambo katakan tu lo. Lain apak di siko, saudara. Paniang Nabi deh, mancari tuka nan ka takah Khadijah. Bahkan Khadijah pernah mangecek, "Ya Rasulullah, santano isuak engkau ka manyubarang, Rasulullah, ado sungai. Aia dalam, dak pandai baranang doh, ka manyubarang. Kayu untuak jambatan dak ado doh. Ambo lah maningga, Rasulullah. Kali kubua ambo, susun tulang ambo untuak jadi jambatan titian engkau manyubarang." Dagiang abih, tulang den rawik demi mu, ya Rasulullah. Kok dek awak kini, nde dah. Kok singkek tapintak dek den dah. Dek ka pagawai ko dah. Abi bisuak mat umua ambo, SK lah pindah ka uda, gaji lah uda manarimo. Dari lah den sasen juo anak den uda agiah ko tiri tu dah. Lah mati lo, apo kok cek kawan lah SK tu tingga tu. Dek Khadijah dah. Mati den sok kali kubua den, susun tulang den untuak ka jadi jambatan engkau Rasulullah jo tentara engkau. Ko nan mambuek mabuak Nabi Muhammad, galau Nabi Muhammad. Tu ibu tadi kanai lugu. Kini apak kito baia. Bapak nak. Nabi Muhammad ilang bini eh. Mati bini. Nan bini gaek lo pado awak. Babini gaek. Nabi katiko Khadijah mati umua 51. 51 umua Nabi katiko Khadijah mati. Sadangkan tuo Khadijah 15 taun, 51 tambah 15 taun barati bara? 66 dah. 66 kiro-kiro mau urang nan baumua 66 siko contoh ya. Iyolah gaek lah dapat. 66 tu, Nabi se maningga 63. Aiko Khadijah mati umua 66. Awak ketek pado bini, nan awak 51, nan Khadijah 66 umua, nyo 15 taun tuo mah, udah adiak uni. Maningganyo kok tibo di awak 66, kayo lah nenek bana tu, lah niniak. Kok galak lah bencong maraso. Di agiah bana dompol, taba-taba, nan karopos dah mulai lah ratak-ratak eh tantang awak. Amun eh. Kok tibo di apak kini dek awak mudo baru. Bini lah niniak lah gaek 66 umua. Maningganyo a kecek apak kiro-kiro dek. Udah galak. Alhamdulillah ya ni. Tapi jujur. Ndak, aku perasaan mau tanyo kini ko. Itu pasal jantan, macam apak kan jantan lo kini kan? Bini lah gaek 66, kok dulu yo kayo, kini lah bansaik. Pitih dak ado lai dah. Nyo lah gaek 66, awak kok 50 baru. Pak Jorong lah 50. Alah, Pak Jorong. Alun lai. Seperti awak tu, ya. Ah, sapangkek udah, kok batuka masih bisa udah, kok. Udah, masih bisa batuka dah. Bisa, udah. Bisa. 66 tadi, baa dah. Baa dah batuka, ya, dah. Sia urang ka kawin jo niniak. Ha. Jadi, kok santano maningga umua 66, baa dek kito laki-laki ko kiro-kiro ko, Pak? Ado kito baco, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Dak butuh nambah nah baca tu. Tu di lua, Bu, nah innalillahi. Di dalam, ya itu tu. Lah tarang dek, Bu. Apak ko sorang talok jujurnyo, Bu. Mungkin ibu lu dak kamari tu. Apak nan lain ko dak talok manyabuik. Ibu ya tu. Ado itu dek Nabi tu. Bukan gaek, bukan bansaik nan nyo kana dek Nabi. Iyo hebat Khadijah. Dak mancubo sakali juo malukai ati ambo nan Khadijah ko doh. Tu nan mambedo, Pak. Tu ko lamo Nabi awak marando, nan tuka untuak amak si Fatimah ko dak ado nampak doh. Kalau Nabi namuah, sadangkan bumi jo langik dek Muhammad baciptakan. Laulaka, laulaka, laulaka. Tigo kali Tuhan. Laulaka, kalau indak dek karano engkau Muhammad, dak aku jadikan bumi jo langik doh. Kan Nur Muhammad ado. Asa sakalian asa, mulo sakalian mulo. Kalau bukan karano engkau Muhammad, dak ambo jadi bumi jo langik doh. Ha, tu Muhammad bumi jo langik sarato isi, ya. Kalau Nabi namo nak manuka, bak kecek urang Piaman, nak takaan. Nak takaan dah, bantu, bisa dapek. Nyo tu awak, man. Nak mudah bantu, dah, nak kayo, tak apo, cogah, tak apo. Bebas Nabi ko sabananyo, karano Allah maizinkan bumi jo langik untuak Muhammad baciptakan. Ah, tapi Nabi Muhammad ndak. Ndak itu deh. Ilang lai dapek diganti, diganti yo lai ndak ka sarupo. Nan kok sarupo lo nyo, ado lo ka saparangai tu. Ah, siko payah Nabi Muhammad. Ko urang nan tulus dari dunia, ayo galau Nabi Muhammad. Tu nan partamo. Nan kaduo, ayah nan, kakak apak baliau, Abdullah, apak Nabi, apak kontan Nabi, dalam kanduangan Nabi lah maningga tu. Jadi, nan manggadangka baliau, wakatu manganduang apak mati. Lah lahia ka dunia umua 6 tahun, andeh mati. 2 tahun nyo asuh dek kakek. Lah umua 8 tahun, kakek mati. Baralihlah hak asuh ka Abu Thalib, kakak apak Nabi. Apo baso awak siko? Bangah. Bangah. Yo, Pak Uwo. Ajo Pak Uwo lah iduik. Nan apak kontan Nabi dak tantu bantuak e, dak basuo. Jadi, Abu Thalib ko lah bapak kontan inyo, kato inyo, kato Nabi Muhammad, sayang bana. Nan Abu Thalib dek ka sayang ka Nabi. Muhammad, ajaran engkau yo santiang, Muhammad. Agamo nan engkau bawo yo rancak, Muhammad. Bagus. Tapi apak iyo dak masuak, dak sato doh, Muhammad. Nan Abu Thalib tu dak Islam sampai mati doh, Pak. Nyo akui ajaran Muhammad ko rancak. Agamo yang engkau bawa ko, Muhammad, bagus. Tapi nan apak iyo dak sato doh, Muhammad. Pailah bacaramah engkau, badakwah engkau, ka mano ka badakwah engkau, Muhammad, di mano tasangkuik apak manateh ko. Di mano tasangkuik engkau dan sisih engkau? Siapo nan manggaduah Muhammad? Langkai maik den dulu. Ciek gugur bulu Muhammad dek kalian, den cari tim baleh. Baitu bana belah. Ah, tapi nan ka masuak ka agamo engkau, yo dak apak doh, Muhammad. Kan ado kito nan takah itu, kadang Abu Thalib zaman modern, Pak. Kok soal ibadah, rumah ibadah nomor satunyo. Tapi pai masuak musajik, bakabaji. Mambangun kini, apo nan kau bangun? Janjang, ah, mo sato 50 juta. Oh, kurti. Tapi maningkek musajik dak juo. Engkau Abu Thalib urang apo? Agamo engkau iyo rancak, Muhammad. Tapi apak iyo dak sato doh. Ibo ati Nabi katiko apaknyo ko dalam keadaan sakaratul maut, kan. Ciek-ciek angok, angin batiuik, ombak basabuang. Iyo dak ka mungkin umua panjang lai doh. Tapi diimbau lai babunyi, "Oh paman, iyo nak. Bacolah kulimah, paman, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, akui Tuhan Allah, akui ambo Nabi." Indak. Indak. Lah ciek-ciek ambo, apak dak jo namuah. Ako indak ambo, paman ambo mangakui ambo sabagai nabi. Ciek kulimah sajo sabuik. Akui Tuhan tu Allah, jadi mah. Nak bisa ambo manolong engkau nanti di akhirat. Indak. Yo kareh dek nan indak. Bubua tak lalu, kanji tak lului, nan elok tak lansuang, nan elok, nan buruak apo lagi, dak ado nan masuak doh. Apo aku telip tu? Diaja urang, tanya nan aja-aja iba. Kapatang buang baru. Konon Japang lah heho emang. Kayak gitu. Leho. Kok kaji, oh, di kulik surek baru. Ah, kok Abu Thalib. Bahayo ko mate. Urang dak makan tunjuak, dak makan sorak. Dak talok dek sorak tu. Urang anak-anak, weh, jawabnyo, anjiang, eh. Ai ko lah gaek, tanam pakak dah. Ati nyo pakakkan dek Allah Taala. Ko Abu Talib. Mati dalam keadaan kafir. Ibo ati. Apak itu lo nan manggadangkan awak. Dak ado baibak jo basisia dek e do, samo jo si Ali bin Abi Talib, anak kontan e, awak jo anak kontan e samo dek Nabi Muhammad, dek Abu Talib. Itu apak raso e, nan kontan. Satu. Nan kaduo, nan Abu Talib sampai manikah Nabi Muhammad, inyo nan mamparalekan. Kok manggaleh inyo mamokoi. Kok gubalo unto, gubalo kambiang, gubalo nyo pipis dek Abu Talib. Sayang bana Abu Talib. Tapi sayang baribu sayang, mati apak awak nan awak sayang iko dalam keadaan kafir. Urang tabawo Islam dek awak, apak kontan awak dak tabawo. Ondeh. Mahujam ka ulu ati, raso diangai, dianyang dek lado mudo, raso disigang-sigang api ati Nabi, ayahnyo mati dalam keadaan kafir. Ndak ado nan ka pambela lai, Pak. Kok dulu urang lai sagan. Kini, lah tuo tunggang ka baruah. Lah manukiak caliak urang. Kok lurah lah dak babatu nampak dek urang. Kok ijuak dak basaga nampak dek urang. Abu Talib lah mati, dak ado sagan urang ka Muhammad tu lai. Sia ka mambela lai? Dulu Abu Talib sampai takuik awak, kini Abu Talib lah mati. Iyo bimbang Nabi lai. Nah, tibo di kito, kito umaik Nabi Muhammad, ado lo bimbang kitonyo. Baa caro Nabi kalua dari bimbang, ha, ko kaji kito kini. Itulah mangko sababnyo ado Isra Mi'raj tu, Pak. Isra Mi'raj tu duo, Ustaz. Duo intinyo. Nan inti saripati Isra Mi'raj tu duo. Partamo, mahibur Nabi Muhammad nan dalam keadaan galau tadi. Nan kaduo, pai batagak gala Nabi Muhammad nan sabananyo, naiak nobat Nabi awak. Tu, kotok cek-cek. Nan partamo, Nabi awak pai raun-raun. Ruponyo dek Allah Taala nyo ajan ka kito lewat Nabi Muhammad. Kok awak ditimpo malang, ditimpo musibah, ditimpo dilema, masalah, ditimpo galau, ubeknyo jalan-jalan atau raun-raun. Mumuk awak di dalam kamar, masalah gadang, atu bakacuik kapalo. Aniang baco. Tokok pintu urang, "Pakak aku." "Ma, pa, aniang, pakak." Basi pakak sajo, Wak. Itu bak gatah ditimpo miang beko. Tambah laruik, tambah larek beko. Kok mah bakuruang diri, awak masalah, bakuruang, setan nan ka tibo. Manusia mungkin dak bisa mandakek ka awak, awak kunci pintu kamar, tapi dek setan dak tambek dek dindiang jo wakatu doh. Nyo tibo, "Hai, padi bana iduik bako paniang bana. Tu aja jalan nan rancak, tak ado nampak jalan lain. Ko jalan nan paliang santiang, ado tali 5 meter." Nyo caliak tu paran, untuang lalu balotiang rumah sado alai. Tu itu guno itu. Adek kito kurang iman, Ibilih tibo. Kito dak lo taba iman doh. Ah. Balantiang tali kateh. Buek tanju. Ah, tu kujuik tu sudah nyo. Tambah larek. Nan setan ko, ha, Ibilih ko, ha, nyo penipu. Iblis tu makna penipu. Penipu dah makna. Nan kito manusia, insan asa kato e. Nan insan ko makna palupo. Bagandiang, bakawan, badakek urang penipu jo urang palupo. Ma kiro-kiro nan ka kalah ko balawan e ko? Ko palupo, ko penipu. Barabuiknyo, bakatangahan inyo, hebohnyo, ma kiro-kiro nan ka manang kini? Nan ka tabawo nan mano kiro-kiro? Cek penipu. Santiang manipu, Pak. Kicuah kecong tipu, tepok ungguak umbi, budi marangkak, santiang. Anan cek urang palupo. Sudah urang palupo deh, Pak. Sadangkan dak palupo awak doh. Badakek, bamusuah atau balawan jo urang panipu, lamo jo kito tabawo renyo. Lai takicuah kito deh, lai dak palupo. Apolagi manusia tu al-insan. Palupo mah nah. Mustahil kito manang balawan jo Ibilih ko, kok ka balawan. Jadi elok baa caronyo, ulah ajo, ulah. Jadi undang-undangnyo datang. Dan kito ka baundang. Kalian kalau tagak iko parangai kalian ko nak bangkik setan dan ko, ha, iyo setan. Ah, ubek dalam masalah adolah raun-raun jalan-jalan. Eh, induak-induak siko lai hobi jalan-jalan teh. Jo odong-odong dah. Jo bus. Bus pariwisata bakaraoke di ateh oto. Apak lai babao. Ah, bak di rumah, ibo awak rumah katingga. Jawi sia ka manjak, kabau sia. Ah, dak lo ba a doh. Kalau sekedar itu dak ado masalah. Tetapi tu kecek buya nan ubek. Dak itu ubek sabananyo. Iyo raun, tapi raun Nabi kama? Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Musajik ka musajik. Ambo sangaik candu dengan urang Sawah Baru. Mangaji ambo di Bukik Bayi, nyo banyak jo tibo. Mangaji ambo di Tabisu. Nan Bukik Bayi, urang Sawah Baru rami jo tibo. Acok bana, batoboh-toboh pai. Joto. Tu nan ubek sabananyo tu. Lai ka jadi parang Irak jo Iran di rumah lebo pagai tadi. Pai dangan kaji. Bukak ati awak tu, kan ambo ka sabuik siko dulu nah. Mandanga kaji, mandanga ilmu ko, caliak huruf ilmu tu. Ain, lam, mim. Tigo huruf ilmu. Ilmu tigo huruf. Ain, lam, mim. Ain baru. Ka mangango dah. Bukak ati tu. Iyo nak dapek kaji. Ibarat cawan iyo di ngangoan, nyo ka diisi. Ain. Sudah ain, lam di tangah. Lam bantuak panciang. Kok ado ilmu tu, kai. Ha, kai. Kalau dah lakek dek panciang ko, ibarat urang mamanciang ko, tabawo ko, Pak. Tapi kok bibia sangenek, itu nya, mau dapek tu. Tapi kalau sabana bakai, tabawo. Padahal kadang ikan deh. Oh iyo, alah nyo takai, ain mangango. Lam kai ilmu tu. Kai. Akai mukasuik tu. Kecek Imam Syafi'i, ilmu itu sarupo jo taranak liar. Kalau taranak dikabek jo tali, Pak. Tapi kalau ilmu, nyo umpamo taranak liar, kabek jo pena jo karateh. Nah, jadi kito nan di siko ko, jadi-jadi aja sampai ko, ndak paralu catat-catat, takana sampai itu. Lebih cerdas kito. Ain mangango, bukak ati. Nan kaduo lam kai, nan katigo mim. Mim ko kan baguluang, babuhua. Ilmu kok lah dapek, buhua rancak-rancak. Pasang sudah, paku lah mati, dak ado urang-urang ungkai lai doh. Tapi, kok dak babuhua kaji doh, Pak Jorong? Tibo iko, alah iyo lo. Musim kaji ko kini basirawai ko babasor bawa, alah iyo lo. Musim mambid'ah-bid'ahkan urang, itulah sato pulo. Dulu mandoa, baco katubah, lai baangkek tangan. Kini ado lo kaji, manunjuak dah. Ladonyo cubo dek katik siko, Pak. Alun, di Solok lah banyak tu. Di Pelangki lah ado. Katik di umeh, nyo mandoa manunjuak, "Allahummaghfir lil mu'minin wal mu'minat, wal muslimin wal muslim." Apo, Pak, kok manunjuak? Tu kaji kini, Pak. Dek karano apo? Pasang dak sudah, paku dak mati, mako urang-urang ungkai. Ko tibo lah iyo lo, asa nan taulok lah gadiang, asa nan bulek lah godok, asa nan picak lah ampiang. Ko cek urang lah iyo lo, dek karano palasi dak ado lo, Pak. Itu palasi baa caro Buya, ngenek kajinyo. Ko dak paham kito kitab, dak paham kito kaji, pikir dak duduak dak ado. Muhammad, Nabi Muhammad dak basobok doh, sahabat dak basobok doh. Buya Hamka jo Patok Kancil. Lain dak masalah dek Buya Hamka dulu. Nah, pakai tu. Maso Buya Hamka takako, pakai tu, pakai tu. Buya Hamka se panutan kito ciek. Buya Hamka urang cadiak teh. Quran ko dalam kapalo. 30 juz pandai mentafsirkan. Dapek gelar dari Mesir Timur Tengah, doktor. Dak pernah kuliah ka Mesir doh, Pak. Tapi dapek gelar dari Mesir. Nah, kini buya-buya nan tukang bid'ah-bid'ahkan urang tu, kan nan kalua-kalua dari Mesir tu. Kunut lah salah lo. Kunut, siko lai kunut. Nyo yo sunat, nyo dak ado masalah. Nyo nan salah tu nan manyalahi urang kunut. Kalau dak kunut, dak ka batal ka sunat subuh. Cuma nan mambid'ahkan kunut, siapo nan kunut, masuak narako, cek. Hah? Bid'ah tu kan sasek maknanyo tu. Kullu bid'atin dalalah, kullu dalalah finnar. Satiok nan sasek, satiok nan bid'ah sasek, satiok nan sasek ka narako. Nyo katokan kunut subuh ko ka narako, Pak. Padahal nan dibaco dak bakandak, namo Yesus lah wasaku tu. Allahummahdina fiman hadait. Ya Allah, tunjuki kami seperti orang yang pernah Engkau tunjuki, ya Allah. Rancak doa tu, Pak. Wa afina fiman afait. Maafkanlah kesalahan kami, ya Allah, seperti orang yang telah pernah Engkau maafkan kesalahannya. Wa tawallana fiman tawallait. Tunjuki kami, ya Allah. Barancak doa. Wa barik lana, berkahi kami, wa barik lana fima a'tait wa qina birahmatika syarra ma qadait. Fa innaka taqdi wa la yuqda alaik wa innahu la. Rancak doa kunut tu, Pak. Kini lah salah lah. Dulu urang namonyo alai ko, sobok dak ko kunut mah. Tapi dak sudah kajian takai doh, madah tu. Pasal dak sudah, paku dak mati. Nah, ain, lam, mim. Ain ngangon ati, lam pacik kaji tu. Kai kaji tu, ambiak. Itu mim, buhul. Simpulkan. Jadi buka-buka je lai. Pakaikanlah agamo dah untuk dipadebat-debatkan dah. Nah, kita kembali ke pokok pangka baliak Pak tadi tu. Di mana tadi berhenti, Pak? Nah, ka mano-mano, ya. Ah, galau. Nabi dalam keadaan galau, ubek e raun-raun. Raun-raun dari musajik ka musajik. Iko indak, awak lah gaek. Bajalan lah payah. Duduak lah payah. Duduak mondeh, tagak maduak. Raun juo pangana. Kama pai raun? Ka Lubang Japang. Manga ka Lubang Japang awak lagi? Dek mudo dulu dah, Pak. Ko lah gaek lo mangko dek guam. Lah gaek lo mangko puber. Iyo, buliah raun. Kami raun ka Pasia Pangarayan patang, Buya. Ka mano? Ka Musajik Islamic Center. Nah, ka lai musajik je. Tu manga di sinan, bafoto-fotonyo, Buya. Ndak ado urang bacaramah. Lai, awak lah takaja sajo nak pai. Ha, ndak ado urang bacaramah ka sinan. Dia bafoto-foto. Tu ka Jambi, pai mancaliak Musajik Saribu Tiang. Tapi kok dak ka mandanga caramah, lai musajik ka musajik, lah lo tapakai dek awak ciek tibuan. Atu ado nan baru di Mandeh kini, lah pai urang siko ka? Musajik Tarapuang. Alah, lah pai. Nan alah-alah juo, nan alun, alun juo. Musajik Tarapuang, dak ado tarapuang, lai ado tonggak e. Lai ado. Ah, kok ragu awak, so pai samo-samo. Caliak so, wak dak itu kaji wak kini doh. Jan carito lo Musajik Tarapuang lai. Lah tibo di Nabi liak, tibo di Nabi liak. Nabi ubeknyo dek baliau raun-raun, masjid ka masjid. Sabalun dibao raun, etek kok ka pai raun, ka iyo basegeh dak, Tek? Mandi barasiah-barasiah, baju bapakai, bahkan babali lo baju ko, baju tu pai raun, so. Iyo, tak itu. Persiapan namo itu. Nabi sabalun raun-raun, babadah dado Nabi dulu. Babadah dado, bakalua ati, babarasiah, Pak. Nyo sabab ka basuo jo Zat yang Maha Suci, bakaluakan ati babasuah. Ado babasuah, iri, dangki, kisih, kianat, lobo, tamak, ulu, dandam, ujub, takabur. Mako Nabi tu nyo rido urang e. Ah, nan tibo lah, rido ajo. Nyo sabab lah bangkek, nan amarah, nan pamberang, nan musuh maaf tu lah bangkek. Awak dek dak bangkek, dek kito tu mako dek berang jo gitu. Jo bangkek tu, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Zikir mengingat Allah. Beko bagi zikir di akhir kaji beko deh, kanak-kanak beko deh. Kok lai namo mambarasiannyo. Qad aflaha man tazakka. Beruntung orang yang mau mensucikan hatinya. Awak mandi lai, kain barasiah lai, tapi nan di dalam dak barasiah dek kito, dek alun babarasiah. Oke, dak tahu salamo ko beko tu tujuan. Lah barasiah, Nabi lah dijaik baliak, naiak ka ateh burak, bagarak burak. Musajik Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Tibo di Masjidil Aqsa, naiak ka ateh. Nan Nabi awak pai Isra Mi'raj ka ateh, indak jo burak lai doh, Pak, nan burak singgo Masjidil Aqsa di bumi, dari Makkah ka Palestina tu jo burak. Dari Palestina naiak ka ateh, dari burak, burak tingga bawah. Jo apo ka ateh Nabi? Duo nak janjang, duo pagantungan. Nan nyo pijak duo, pijak ciek. Naiak ka ateh. Di batuka satari. Ha, duo nak janjang. Sampai bagantuang duo. Basipijak jo janjang duo, basigantuang duo lo bagantungan. Ah, hikmah dakwah. Untuk berjumpa dengan hadirat Qudsiyah, Hadiratul Quds. Hadiratul Qudsiyah, di hadirat nan suci tu, di Hadiratul Qudus tu, tu tampek Nabi basuo jo Tuhan, Hadiratul Qudsiyah, di hadirat yang suci. Untuk sampai kito ka sinan, ampek janjang nan ka kito tingkek, duo janjang, duo pagantungan. Artinyo, ampek alat untuk sampai ka Hadiratul Qudsiyah. Manyo? Iman, Islam, tauhid, makrifat. Mano kato iman? Nan iman lataknyo di ati, basabuik jo muncuang, bakatokan jo muncuang, babukti jo parbuatan. Ambo bariman. Ah, tando bariman tu basabuik, "Asyhadu an la ilaha illallah." Ah, bukti, dak batuhan lain pado ka Allah, dak banabi kapado nan lain salain Nabi Muhammad. Iyo babuktian. Contoh, awak iyo lai batuhan ka Allah, banabi ka Nabi Muhammad. Katiko Nabi Muhammad dihino urang, awak aniang je nyo. Ba kecek Buya Mungka, kok nabimu dihino urang, agamomu dihino urang, kalian dak tasingguang doh, elok tuka baju jo kain kapan. Artinyo minta mati. Itu dah iman. Babuktian iman tu. Ado kakak kito di Natuna, di Pulau Natuna, Pak, Arab tahu. Basobok jo urang, deh, mandapek banang kini manggalehkan, ya, iyo. Dima dapek ang gurita, gurita, gurita galeh, gurita ko sinan aja. Iyo, padeh. Kiro urang nan mangecek ko, ah, keceknyo. Den galeh ko, den banyak dapek den. Dak bisa urang ma-stop galeh den ko doh. Jankan urang, Tuhan dak bisa maambek doh kecek. Barapo muncuang tu, Pak. Oke, nyo dak serius bagara-gara, tapi tu dak patuik dipagarakan. Ah, kecek kakak kito nan mandanga kecek tadi, ang cabuik kecek ang lai. Ang, iyo di sinan ang kini aja. Den pancuang kapalo, iko lah jalan jihad, kecek kakak kito tadi, Pak. Tu alah darah dibunuh, Pak. Kan meniadakan kekuasaan Tuhan. Dak bisa urang maambek galeh den ko doh. Nyo gurita ko batangkok lo bagai. Dak bisa diambek-ambek galeh den. Tuhan sandiri dak bisa maambek, katonyo. Lai kecek nan basabuik. Tuhan Allah dak bisa maambek den doh. Onde manangih abang kito ko. Kok sempat dak nyo cabuik, kato nyo pancuang, biar den masuak panjaro, tatapi akhirat adalah nyaman, adalah jihad fisabilillah. Urang nan mahino Tuhan Allah, nyo pancuang. Tu jihad, ko paham, ko tiket masuak sarugo mah tu dalam pangananyo. Tapi untuang urang ko capek sadar, ko dak nyo pancuang. Nabi Muhammad dihino urang, dak tasingguang awak doh, diragukan keimanan awak. Tuhan Allah dihino urang, dak tasingguang awak doh, diragukan keimanan kito. Bantuak iyolah bantuak urang Islam, bantuak ustaz, bantuak iko, bantuak itu, bantuak buya, bantuak tuanku. Tatapi, katiko Nabi dihino urang, Tuhan Allah dihino urang, awak aniang je. Tasisik di ati urang, taluko ati urang, dek awak indak bakasudahan bamaaf kito doh, batang batungguan kito bilo ari bisuak. Iman, Islam. Itulah nan lalu jadi baco jo lai. Tak ado lai doh. Iman, Islam, Islam batu salamat. Ado kato salamat, iyo barukun, basarat, batando, barupo. Tu nan Islam. Damo kecek awak ajo nyo, ado sarat e, ado rukun e, ado tando e, ado rupo e. Sumbayang mangana aja, tu dak sudah Islam e, ado, Pak. Mangana lah, damo tu. Iyo barukuk, batagakan, basujud, baduduak, baintidal kan, batahiyat kan, basalam kiri jo kanan. Nah, tu rupo e tu, Islam. Tauhid, aso, iyo ciek. Dak duo doh. Dalam anggu ado juo geliang dipertanyakan, dak cukuik kandaraan untuak naiak ka bakeh hadirat kudsiyah, kudusiah. Hadiratul kudusiah. Nan kaampek makrifat, kenal kito jo nyo nan disambah tu. Kok iyo bajumpa jo Allah, iyo tahu dek kito sia nan Tuhan kito. Ari kini, Pak, kaji manyabuik namo Tuhan dak lo buliah doh, Pak. Bid'ah, sasek. Ah, contohnyo, tahlil. Tahlil tu bid'ah, dak usah tahlil. Di awak kan tahlil ko ratik tu, dak, Pak? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kan itu nah. Nyo kecek lo dek kaji kini, bid'ah. Mangado-ado, sasek. Dek awak di siko, tolong jawek, kok ado urang mangatokan tahlil mambaco la ilaha illallah samo-samo tu bid'ah, jawek murah nyo, Pak. Dak ado ayat e doh, cek. Ado. Surek nan partamo turun nyo antaan dek Jibril ka Nabi Muhammad. Apo bunyi ayat e? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu. Akhirnyo Tuhan awak siapo namonyo? Allah. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan selain Allah. Mako indak salah tu, tu dalilnyo. Di ma ado dalilnyo manyabuik la ilaha illallah? Apo dalilnyo? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacolah dengan manyabuik namo Tuhan kalian. Tuhan awak Allah. Nyo Tuhan awak Allah namo. Allah, Allah, Allah. Ako bagi talqin zikir saketek. Jalan, kalau talqin tu, jalan manuju talqin zikir. Kito rati, kan iyo manggeliang kapalo saketek dah. Bagi nan lai tahu isi, alhamdulillah, bagi nan tidak, tu manggeliang urang lah sato lo manggeliang. Manggeliang urang lah sato lo manggeliang. Galak urang lah sato lo galak. Ini galak urang? Urang manggeliang, tapo-tapo. Amak nah ko, ko kajian tasawuf dek buya awak dulu. Nan la ilaha illallah tu talqin, nyo banyak caro, tapi ko jalannyo ko tujuan. Isuak tu tambah kaji. Kato Nabi, "Man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Siapo nan akhir hayatnyo mambaco la ilaha illallah, masuak sarugo. Makonyo bueklah manggeliang dek buya-buya awak, la ilaha illallah. Ha, kapalo jantuang. Kalau lanyang jantuang kan tak ado lagi, dah lah mati tu kan. Allah. Kok lai ka mati di sinan, kalau baco la ilaha illallah mati. Kiro anu ado tu leh. Baco leh, la ilaha illallah. Ado jo kiro leh, baco leh, la ilaha illallah. Tu isi e, pangka mulo e, bapabuek pakai tu, Pak. Nyo nak akhir hayat mambaco la ilaha illallah. Sampai siapo nan mati di akhir hayat baco la ilaha illallah, masuak sarugo. La ilaha illallah. Apo kapalo jantuang ah? La ilaha illallah. Kiro yang mau ado juo leh. Baco leh, baco tadi. Mako di ujuang pamutuih tahlil, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatun hak alaiha nahya wa alaiha namut, kalimat yang maha benar, dan dengan itu kami hidup, dengan itu kami mati, dengan itu kami dibangkitkan. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Ha, tu pamutuih tahlil namanyo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatun hak alaiha nahya wa alaiha namut wa, ha? Wa namut ilahi anta maksudi wa ridhaka matlub. Nah, itu baco lah doa. Baitu caro itu. Maambiak kulim la ilaha illallah. Anggap mati. Kok lah mati dalam itu tu, alah jalan masuak sarugo, itu isi e. Dah, la ilaha, takuik, takuik. Atu nambah suo pakai cerang, labiah, lapeh tu geliang dari, apo, hilang geliang dari lalah. Labiah angguak dari lalah, bah. Ah, labiah angguak dari lalah. Tu sabananyo lalah nan labiah. Angguak e banyaknyo. Ha. Anak di situ kiro, Pak. La ilaha illallah. Anggap mati katiko baco tu. Kok mati walau masuak sarugo, Pak. Kiro yang mau ado je lai mati dah doa, baco la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jan kancang-kancang bana. Kok kito kancang bana kadang gue. Lah, lah, lah. Dah lah topek baco dia tu. Nah, kito lah mangaji, iyo barubah dah. Taruih Nabi ka ateh. Tibo Nabi di ateh, dak kito baco langik partamo, kaduo, katigo, rapat. Kau baco jo kah? Di langik nan partamo Nabi basobok jo Nabi Adam Kalimatullah, "Selamat Muhammad, engkau makhluk yang paling mulia." Ha, taruih ka langik kaduo, sobok Nabi Isa, Nabi Yahya, "Selamat Muhammad." Tibo langik katigo, sobok Nabi Idris. Taruih ka ampek, basobok Nabi paliang ganteng, Yusuf. Taruih ka limo, basobok Nabi Harun. Taruih ka ateh, basobok nan kaanam, Nabi Musa. Taruih ka ateh, langik nan katujuah, basobok Nabi Ibrahim. Kaseluruh nabi tadi mangucapkan selamat ka Nabi Muhammad. Hebat engkau, Muhammad. Lah tibo di langik nan katujuah, Jibril mangecek ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, ambo sahinggo iko maantanyo." Engkau langik nan katujuah ko nyo, ambo nanti engkau siko. Ka ateh engkau taruih. Ambo dak bisa ka ateh. Jatah malaikat dak ado ka ateh lai doh, Pak. Singgo langik katujuah malaikat. Taruih Nabi ka ateh. Tibo Nabi di Sidratil Muntaha. Taruih Nabi ka ateh. Nah, di Sidratil Muntaha nampak kayu gadang. Taruih Nabi ka ateh, tibo di Rafraf. Tadanga pena sadang manulih, ako nan luh dan kalam. Di siko untuang basurek, Bapak. Kalam. Nun wal qalami wa ma yasturun. Ha, tu ayat dituliskan. Banyak maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.